Na slip ha kani ka mu le YouTube la dang khian nga. Wan ko ni nga ko em ko be u lai wa ya ti nga ko kilian. Hadooh man na kamni. Woo! Itu ong ya ya pi po YouTube. Leni pi, Leni. Leni. Ya pi. Itu ong ya ya pi po YouTube. Leni pi. Wow. Nga ya dang tip hi re leh sap kot purple. Maroon. Rong ya ini kan? Nga leh ym tip o ka. Rong wa ya maroon mo? Purple maroon. Purple lo. Nga ya dang tip hi re leh sap kot ka mani. Kini waroh toh ka bor yong ka YouTube. Phah sur ya ini kot chi sut kamni. Ka thied ya ini. Ka thied sa iwi leh ini. Na phi yo so ya phi. Ye YouTube leh ka nga phi. Leni. Leni, Leni. Na phi yo so ya phi. Pa ya ni. Ini na da wa rim. Sabun tuli isna na yap ko. Tang kattæ da im ko. Im ko nei daw toh na daw yong YouTube. Im ko nei daw toh na daw yong YouTube. Tæ, mut ong da yoh kamai na YouTube. Tæ kamwa ong, katni nga da phah sur ini kot, da thied ini Bible wa kot jingrwai, at phah chna leh ya ini. Phah chna leh ya ini laptop. Aslen ha ni. Ini toh wa thied ka bei ya nga, na dang khian nga. Tæ da si ko sen si, tæ kattæ da im biang ko. Sñiaw kmen bha wa e sñiawbha bei, tæ kattæ da hoi biang sa chisien. Yoh biang nga penang kamtu kamtu. Kwah u ong khublei chibun ya YouTube, ka e kamai ya nga. Ncha doi tæ leh chibun, thied sula ya nga leh, thied ya khon leh, thied ya kurim leh, thied to do ya nga leh, kamni nga yoh hi. Tæ to na tu leh yo lai chakhmat. Lo chwa ni ko do. Tæ sa chisien pdiang biang phi sa ini video yong nga. Kwah leh u e khublei ya kiwa pait ya ini video. Kwah leh u e khublei ya waroh ki subscriber. Kat ha nu nu wa poi ini video da sñiawbha ya subscribe ya ini channel yong i. Pat dang ya kyrchan i na kawi por cha kawi por. Pe ru chau na pusluit. Uta u da dep sum. Sei bota. Dep sum na, bei. Dep sum da. Dep kan na. Tang pu dep ki da na, pe pu sui ji sen ni. Tæ wa sñiaw o di ta na kala, wa ong bha, wa bha YouTube yoh ki tæ ini ka kot, ka phah chna ini laptop. Tæ wa mut u ong toh dang wa jingsupport yong phi paralok. Tæ wa ong nga tæ, i cha mut u ong, mali ni tæ. Ye sa mut u ong, oh, kamni ne. Wa yo bun ni mo ki nong YouTuber, wa support ki ya ki, wa e sñiawbha ki ya ki nongsupport ki, tang nga leh, kali e o mut ya lade, ya i e mo, do e mo si nongthaw nongsupport ro. Tæ. Yo. Jong ki tang katni ne video leh, mo kren ong kitu kiwa maya ya lade, Blai leh itu kyrkhu na. Ye jingmut tæ mo. Nga leh tip o katta. Mo lada. How ma, ko ong, ko maya ya lade, Blai leh tæ kyrkhu. Kon kong ha biang chwa ko samen ni. Lada ym biang ini kammon u ye u yarap ya iwi. Hadooh ha ka jinghikai leh, lada ym start chwa pa da pha. Kammon u tip hikai ya iwi. Inu inu kaam leh, kam chwa biang ni ya lade, hadien tæ ye u yarap ya iwi. Tæ jingyarap ya iwi yong nga. Lada ki lok ki jor dang kyrchan ki i na por cha por video, dang heh channel yong i, dang heh view yong i, hadooh toh i por, hadooh wa ye i u yarap, tæ i por dang yarap i sa. Tæ dang kong i. Tæ wa nyngkong de emkam chwa u yarap chwa yarade. Dien tæ u Blai leh yoh kyrkhu chini. Wa phi leh sñiawbha support cho cho. Tæ tiu rap tæ le bom to ka tæ kam tæ le. Tæ phi ya comment na ni tu, emkam chwa yarap yarade mo, emkam chwa yarap ya kiwi mo. Tæ nga sñiaw nga, wa nyngkong emkam yarap yarade, hadien tæ ye yarap ya kiwi. No hikai la, la dam start chwa yarade, kammon ye hikai ya kiwi, no? Tæ phi ya comment na ni tu. Tæ leh comment jari sñiawthuh to mo, to mo kamwa, chuba biang. Tæ sa i vi la dai. Nga kwah ong wa, chibun i bru ha chnong i lane, chibun i bru hinu hinu thaw leh, wam em kam em jam, wam tip sap ki u khan. Tæ nga kwah u tu ya kam tu bru. Pyndonkam ya ka phone yong phi, ha tæ rukom wa toh. Nga leh, lo sdang ya YouTube. La tu ka tu channel wa ri mi le. Em rap em kam laptop, em rap em kam camera, em pu er em kam. Ye ye, dang ka phone do ni. Nga slip ha ka ni em u leh YouTube lo dang khian na. Nga leh la do dang khian na leh ka ni ye. Ama dikhi. Tæ, ong nga phi ki tu ki lok, kiwam em kam em jam, kiwa kwah kamai pisa lang ba ya ka phone. Wan ha YouTube. Leh YouTube, leh inu inu ka YouTube yong phi. Kata le mi wa ai Blai phi, sap wa ai Blai phi ham sap ai. Wan ha YouTube yoo phi. Ke ye ka YouTube u su ko phi. Nga not ba bong wan. La da crash tom YouTube, ye wa ko ye, ye wa ko pynjah phi. Ma i nga, wow khih o, wow bun kam o kam, tæ kata la pynlait por, kachak kachak, mynta YouTube yoh, tæ ka jingkamai. Tæ nga nai da bu ai por re, hadooh kata YouTube, ye de re, ni ha bun kam o. Tæ ye de re lut por re, hadooh kata de YouTube. YouTube man ka kam kata ka part time job yong nga. Tæ la yoh kan, yoh la. Yong nga, phi se. Hun no tæ. Kata da sñiawthuh tæ chuba phi. To da biang i jan ba nong em so u khana u phi. Nga ka dang bun kam o, so khreh su mo tæ, tæ le. Chemen next video bye. Tæ on ba dang klam nu phi. Mo. Tæ ye yoh de ka ong. Tæ do nga samen, ye yoh ong, ong nga tu i khon khon ro. Kiwa pynlut por, wa leh PUBG, wa leh PES, wa leh tu i game bun jait. Wa hadooh wa ktah wa phi um tip de phi likhi likhan. Hadooh wa ktah wa phi um tip de phi thiah den. Tæ ka ban wa leh phi tu, wan ha YouTube. Leh YouTube. Pynyoo ya tæ skill yong phi hapoh YouTube. Yoh phi ya ka YouTube leh ka phi. Tæ da ni jan, tæ phi pyrkhat hi. Pynlut por ya YouTube ma, pynlut por ya ki tu i game ka bun jait ma. Mem ko ma wa si i leh ki tu i game bun jait ma ha tip i ki pynang ka. Nga lam chwa ka de ya mlu mala PUBG. Tæ kam tæ he, mlu mala he. Mem u ye bha ka de. Tæ kut kam tæ. Tæ ong phi lada phi kwah phi kamai pisa lang ba yong ka phone, lang ba yong YouTube. Tæ wan ha ka YouTube. Pynyoo ya tæ sap ka phone yong phi. Yoh phi, ya ka YouTube ai ka phi. Wa nyngkong nga kwah ainguh wa Blai, wa ya ti ya nga, wa ki liang. Hadooh wa man nga kamni, wa da kyrkhu ya nga, ya jingim yong nga, wa da emlang bai nga man la ka sngi, ya jingim yong i, wa roi, ha yung ha sem. Kawa ar, ai khublei ya ka YouTube, wa da ai ya i ka da ka lad kamai. Ka man kam ka da ka kynja platform, wa i u hi kamai sa, wa i u hi pynyoo ya ka sap ka phone yong i, lang ba yong YouTube. Kawa le, ai khublei ya waroh 13000 ngut ki subscriber ki yong nga. Bad ya kiwa view ya ki video yong nga. Kino kino kiwa view ya ki video sñiawbha subscribe ya ni channel. Kam ka jingsupport yong phi ya ka channel yong i. Tæ khublei chibun ya waroh kiwa pait ya ki video. Tæ sa lai la nang kyrkhu ya phi. Ha ki yung ki sem yong phi, nang pyndap pynbiang ya phi, nang e ya phi ka met ka pyrchah ka pyrnang, ya ki khon ki kti ki yong phi, nang pynyoo lad pynyoo luti Blai phi, e khih e khan e kamai kajih yong phi. Tæ ka tæ la met i ko, tæ thiah suk.